Вай хӀаране укх дунен тӀа йоаккхар Дала вайшта хьожаяь ха я. Минот дукхагӀа е минот кӀезигагӀа яьккхац цхьанне. Валаро хана зӀамига ва аьнна оттац. Цудухьа массавар декхарийла ва ший аьттув болча тайпара наха пайдане хила. Юкъарча гӀулакха дакъа лаца хьажар, дика хӀама хьадеш метте отташ хилар. Саг дӀаваьлча, яха юсар цун цӀи я, цо леладаь гӀулакхаш да. Ханна ше воккха хинна веце, из ше дар дика кхетадеш, хӀаман хьисап долаш, нах безаш, наха а везаш зӀамсаг хиннав таханарча тха программа турпалхо Янкъонгий Мусай Жамарз. Наьха моаршо лорае, даьхен хьалхашка латта декхараш кхоачашде уйла йолаш, Ӏаьдала балха араваьнна, къахьегаш хьавенав Жамарз. Украине лаьрххӀа дӀахьош йолча тӀема операцен юкъе нийсвеннав из. Цига хаьдад къонача болхлочун вахар а. Къамаьл дӀадийца хӀумаш. Массанена, гӀалгӀай мехка, дий хьона, гӀалгӀай мехка таьзет дар ер. Доккха таьзет ма дар ер. Ер турпал зӀамсаг вар, къонахчун дог долаш, яхь йолаш. ГӀалгӀай тхьовра хьалха къонахий болаш хиннаб, яхь йолаш, кӀантий болаш хиннаб. Цу хана заман чу хиннача наькъа къамаьл яр вар. Денал долаш вар, яхь йолаш вар. Юхь йолаш вар, бехк болаш вар. ЗӀамига бер долаш денз сона хьалхашка хьалкхийнав из, дий хьона. ХӀана аьлча со цу эгӀара вахаш ва. ХӀаьта Даьла кхел я, Даьла кхелаца, дий хьона, массавар дӀавахийташ ва вай. Иштта хьанийсденнад из. Хала да, вай карагӀа хӀамаш нийслуш дацар вай. Дала ше, дий хьона, цунца байначарех, цох Дала гешт долда, Дала иман долда, сабар лолда дехе бисарашта. Сои Жамарзи шиъ цхьан школе дегӀа, цхьан классе дегӀа хьадехкад шума, со цо воккхагӀа вац, бакъда аьлча. ТӀаккха оаха первый дӀадолалуча хана 20-й школера, Малгобека школе дар тхо. Цига чу, дий хьона, ше волча метте, ше волга дӀахайташ, нахаца цхьана безаме волаш хьавенавар Жамарз. Укхаза школе тхо хьалдехкачул тӀехьагӀа, 12-й школе хьалдехкадар тхо, юрт дика яь. Преподавателашца, массанена дег чу вижа вар Жамарз, массанена дукха везаш, цхьа безаме вар. Воша ва аьнна ала доацаш, харцача хӀаман тӀехьа доацаш. Школе любой йолча мероприяте, бакъда аьлча, из воацаш дӀа а ю дацар. 1995-ча шера май бетта МагӀалбике ваь хиннав Янкъонгий Мусай Жамарз. Инаркъе хьалкхийнав из. Цига номер 12 йола ишкол а яьккхе, ГӀалгӀай паччахьалкхен университете деша отт Жамарз. Ишколера дешар шоаш чухийцача, Сибре балха ухаш, селлара зӀамига воллаше, цӀагӀарчарна новкъостал деш, воккхача сага бар мо сакхетам болаш кӀаьнк вар из яхаш белгалдора Жамарз мел вовзаш хинначар. 2016-ча шера университет тӀакхаччалца тӀехьагӀа Тюмень яхача городе а вахе, ахча совгӀа ха йоаккх цо. Цигара цӀавеначул тӀехьагӀа ГӀалгӀай Республике гӀолла йолча Росгвардии урхале балха аравоал из. Школа яьккха тхо даьннача хана шаккха деша эттар, из экономически вахавар, со юридически вахар. Школера, дий хьона, цу дешара тӀагӀолла даьнна цул тӀехьагӀа заочно дӀаэтта, ший севере водаш, цига чу болх бе, къахьега долаш вар, бакъда аьлча, мичахьа ше вале, цӀагӀа вале, ара вале, севере вахар, цига чу кегийча наха дег чу вижа, из дагавоалаш, тахан даже кегий нах ба телефон етташ. Фу эш, мала эш, любой хӀаман вошал да долаш. Ший яьнна кхаьнна кхаьча, бакъда аьлча, ший иззал дег чу вуштар наха. Укхаза балха аравала аьнна цига чу севере ваха цӀавеначул тӀехьагӀа, иштта кхы ухаргвацар со, сай укхаза цӀагӀа дӀаэгаварца, балха араваргвар со аьнна, вневедомственни охране араваьннавар из. Цига араваьнна, как раз стажировка йисте цун яьнна яла йолча хана, СВО операци йолаяр вай Украине. Цига чу первый болчарна списка тӀа къе, дий хьона, Ӏочувоал со аьнна, ше Ӏочувелла товар цо. ТӀаккха вай воккхагӀа даь-веший воӀ ва, ОМОНе болх беш вар из, хӀанз пенсе ваха. Цунга телефон етташ, как раз иштта цу кӀал бар Ӏобаха. ДӀачуваккха со ОМОНе. Биъ бетта цун са дуаш, цун тӀехьара дӀа ца воалаш, даже из цӀавена, цӀавоагӀаш встретить ве аьнна цига духьал бахача, Исрапил, Ӏа сона дош ма деннадаре, дӀачуваккха ва аьнна. ТӀаккха массехула, аз дӀачуваьккхавар, Ӏа хьачуваьккхавар аьнна. Из доацаш, дика да, дӀачуваккха ва аз, дӀачуваьккхар. Цига чу Нальчике баха, цӀа а баьхка, шоай учебный центр яьккха дӀаводача. Как раз дӀаваха ха гарга кхаьча хилар. Нальчике ваха цӀавоагӀача, шин-кхаь дийнахьа цӀа а йо, дӀагӀоргда шо Украине, дӀадаха деза. Ший хьал болх беча вахавар хьона из кегий нах болча, уж къинтӀера баха. Кхаь дийнахьа подряд а уж кегийча наха гест хулаш. Массанега гест хилар. Массанега цхьа дикка ца из ба, цхьа тамашийна хӀама дар. Коа картно вар къинтӀера ваьккха. Единственный цхьаъ вусавар, бакъдар аьлча, ваккха ва даь-воша. ХӀана водац хьо даь-воша волча, аз дӀавугача сайран, как раз хьалуга а ваккха мийз. ХӀана водац хьо даь-воша волча аьлча. Ай, дӀавала, яр, велх, дог чӀаккхийтта цунна, яр, велх гваз, яр, со вахалургвац, яр. Ай, дӀавала, хӀама дац, дӀавала, яр, наькъа водаш дермонтал гастик, яр. Цу Исрапила са мишта тӀехьа тхо сона, яр, вутаргвац со цо. Иштта ший наха везийта ховш дӀавахар Джамарз, бакъдар аьлча. Джамарз был дисциплинированным сотрудником, беспрекословное выполнение, храбрым, мужественным, отважным, и что подтверждается тем, что он без каких-либо сомнений убыл в служебную командировку для выполнения служебных боевых задач и с достоинством выполнял свои обязанности. 27 шу ха яьнна мара хиннавац Джамарз Даьла кхеле вийрзача хана. Дукха ха яц цо укх дунен тӀа яьккхар. Цу лоацача юкъа юртахошта, гаргарча наха, ший балха новкъосташта чӀоагӀа везавенна хиннав из. Массанахьа накъавоалаш, гӀулакха атта, моллагӀча хӀаман тешаме, дукха шийгахьа хоза куцаш доаккхаш хиннав Джамарз. Цу мо зӀамсагах дувца, ала чам хул. Цу тайпара нах ха-зама дӀаяхарах бицлац. Администраце со болх беш вола, 26, 27 шу да, сона юхе хьалкхийна кӀаьнк ва из, 27 шу мара цун ший даьна дацар, метта сона юхе хьалкхийна кӀаьнк ва из. Цхьа бер долча хана денз цӀен худда хьазилг бенар доагӀаш, Ӏехаш дена дӀахар мо, сохди цхьа тамашийна бер долча хана денз цар хьавера Джамарз. ХӀанз зӀамига из волаш хьай цхьа адама дукха везаш, ерригача юрта Джамарз, Джамарз яхаш, цхьа уж тха воккха къонах санна цӀи дӀа а яха, моттиг йолаш. ХӀанз Ӏаьдала балха ма вагӀар из, хӀанз тӀехьа балха волча метте, эхь, эздел, гӀулакх, лерхӀам, цхьа визза из тайпа волаш вола зӀамсаг хетаргахьа, бӀаьнен юкъе цхьа а ма ца хулаш, из тайпа оамал, хьаькъал, ламаз, марха, рузбане, массанахьа каш доаккхача, белхий беча, массанахьа хьалха вар-кх из, хьалха вар-кх из. Цхьа цӀера юкъе йоагаш, цӀера юкъера аралелхаш ба сиг мо цу наха юкъера белгалвувлаш, белгалвувлаш. Иштта хӀамаш дар тӀаккха. Бакъдар аьлча, Джамарз Даьла кхелаца дӀакхелха вале а, адамий дегашкахь ваха виса саг ва. Ӏаьдала балха дӀа а ваха, ший къам бахьан долаш, мохк бахьан долаш кхелха саг ва, уж мо вай кхы а дукха ма кхелхабий, цу кхелхарашта Дала къахетамца ший гешт долда, дӀатӀадолаш вайна долда гешт, бисараш могаш болаш маьрша боахаболба. ХӀаьта наха веза а везаш валар из цхьан оагӀора ираз ма дий, Даьла кхелаца Джамарз вайна юкъера дӀакхелха вале а, адамий дегашкахь ваха виса саг ва, е адам дийна долча хана, цун цӀи малх латтаргья, дошо санна хоза кӀаьнк ва хӀанз, цхьа шу ах шу доалаш хьахинна. Из ха дӀа ма йодий цо, Дала аьннадале, ший даьлар хьалаьца моттиг я, из кӀаьнк дӀагӀоргва. Джамарз дикача цӀен хьавена ТӀураш Юси, дика къонах хиннав, ТӀураш Юси воӀ Муса, Муса воӀ Джамарз, шоай дӀа а денз цхьа шоай овладар хьа а воагӀаш, иштта дикача даь а волаш, дикача цӀен а волаш, хьавоагӀаш саг вар Джамарз. Иштта дика да ва, дика нана я, хӀаьта уж-м хоза са а тохаш, Даьла кхела раьза а болаш, фу дергда, алхьамдулиллахӀ, Даьла кхела раьза тхо яхаш ба, иштта да-кх ер зама, нийсденна хӀама са тоха дезаш да-кх. Ер Джамарз яха зӀамсаг тхона хьалхашка хьалкхийна ва ер. ВаллахӀи-биллахӀи, чӀоагӀа халахетар ма дар тхона, бакъдар аьлча, валлахӀи. Е дӀаваьнна ва хозача хана. ЗӀамига волча хана денз цар тхона хьалхашка хьалкхийна ва ер. Цхьа гӀалат доацаш, цхьа хӀама доацаш. Дика яхар, бакъдар аьлча, тешал де мегаш долаш. Укх юкъе любой саг ва хӀанз аз деш дола къамаьл дергдолаш, низам саг вале, дика тешал деш вола зӀамсаг вале. Дала тийнача моттиг тохе, укхунна тӀехьа ма вахачунна Дала къахетам болба цох. Ӏажал хиннай цун, цунца хинна кегий нах цхьа ши дехьа цӀи баьхкаб, ше Ӏажал хиннар дехьа цига дӀаваьннав, дийна висараш цӀи баьхкаб, кегий нах болх беш ба, цар Дала ший дикача хӀама тӀа аьттув боаккхалба. Рузкъа кхоачаш долча сона вац, вай фуннагӀа дувце а, деррига дӀадахьа дезаш да. Тха да, цхьа принцип долаш да, цӀагӀа багара арадаьнна дош дий, гӀоргва со аьнна дӀачуваьнна вий хьо, кегийча нахаца. Именно цу ОМОНаца безам болаш е, цу кегийча нахаца, цар болча бартага хьежжа, цу масала хӀу кегийна Ӏохайша боагӀаш ОМОН, из даьсса хьоадаьчул тӀехьагӀа, О чӀоагӀа барт болаш, цу герзацеи, цу ОМОНацеи, цу формацеи, цу тамашийна чӀоагӀа безам болаш вар из. Именно из структури, Росгвардии, ОМОНи, цу чу именно, цу чу мара гӀоргволаш вацар. Ший яххаш тайпа дӀачувоагӀар, бакъдар аьлча. Жамарзаца зӀамига долча хана денз, бераш долча хана денз, шел шу-шу воккха вар Жамарз. Бераш долча хана денз цхьана хьалкхийна, цхьана тренировкаш еш, спортаца, дехьа-сехьа, деша цхьана ихар, школе цхьана ихар. Даьла возал, сай даь-веший воӀ ма вий аьнна а дац аз, бакъдар аьлча. Воккха воша ма вий аьнна а дац аз, дика новкъост вар Жамарз. Йистхилар долаш, дӀавахар долаш, тӀехьа ваьнна, миччахьа дӀавахаш волаш зӀамсаг вар, цхьаккха тиша болх боацаш. Тиша ма новкъост вар, тиша ма воккха воша вар. Даьла кхел ма йий массанахьа. АлхьамдулиллахӀ, Ӏа да вай, Даьла даьчох вай раьза да. Янкъонгий Жамарз деша ваьгӀача номер 12 йолча школе цун сийлен кийчъяь стенд я. Цул совгӀа турпалхочун парт ба. Денала бизза бола, даьхен гӀулакха шоай са кхо ца деш лаьттача къонгий цӀераш дешархошта гаргагӀа йовзаргйолаш баь болх ба из. Масса волча хьехархой боча кӀаьнк хиннав Жамарз. Из хатар нийсдалара боккха бохам баьннаб царна. Жамарз укх школе 11 класс яьккха, укхазара дӀаараваьнна дӀаваха ва. ТӀаккха зӀамига волча хана денз дешарах кхеташ вар, дика дешачарна юкъе вар. ТӀаккха хьехархоша сочинени яздеш хуле, кхыдола конкурсах юкъе ваха везаш хуле, дакъа лоацача метте чӀоагӀа активно дакъа лоацаш вар. Берашта юкъе, берашца Ӏимерза вар. ТӀаккха боккхачарца гӀулакх леладеш вар. Эшача хӀаман орцагӀвала кийча вар, массахана фу эш, мала эш яхаш вар. Школа яьккха ваьлча воагӀаш укхаза, фуд-мала хотташ вар. Ӏаьдала балха этта, ОМОНе вар моц, балха этта, болх беш вар из тӀаккха. СВО операци еча метте дакъа лаца, нах болхача метте цига дӀа юкъе а ваха, царца дӀаваха, цига нийсделар цунна из, валар цига хиннад цун. Янкъонгий Жамарз дӀакхалхачул тӀехьагӀа Россе президента амарца Украине лаьрхӀа йолча тӀема операцен юкъе дакъа лоацаш, кхеравенна юха ца воалаш, даьхе лораеш латтара денала орден хьаеннай Жамарзий цӀен нахага. ЦӀен-нани зӀамига кӀаьнки дисад цун. Ӏаьдала оагӀорахьа терко йоацаш, царна эшар, дезар хӀуд ца хьожаш, битац уж Росгвардии кулгалхоша, балха новкъостий хинначар. Деша баха безе, балха отта безаш дале, цар гӀулакх керте латтийта аьннад Россе президента вай мехкдас. Цхьа шу совгӀа ха я Янкъонгий Жамарз вайна юкъе воаца. Из вовзаш мел хиннача наха селхан мо мара хетац из. Паччахьалкхен эшача хана вала кийча волаш, къаман гӀонча волаш, даьна, нанна эздий воӀ волаш, ваьха дӀавахав Жамарз. Дала къахетам болба Жамарзах. Вийрза моттиг Дала даькъала йойла цун. Гаргарча наха сатоха Дала сабар-иман лолда.